आ जाओ भैया, आ जाओ, 5 रुपए में पाँच समोसा, खा के जाओ या लेके जाओ। अरे आ जाओ भैया, आ जाओ। ये फंस गया सीएम। अरे बाप किसो। और फंस गो शिकार दिखे। आ रियो, आ रियो। सुनो रे, मैं अभी बाथरूम करके आ रियो, तम सब गाड़ी में बैठे रहेजो, गाड़ी में से मत उतरजो। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। क्या भैया, 5 रुपए में पाँच समोसा खा के जाओ या लेकर जाओ, सही बात है क्या? अरे हाँ हाँ भैया, बिल्कुल सही बात है। 5 रुपए में पाँच समोसा सिर्फ, खाकर जाओ या लेकर जाओ। भैया, पूरे भारत में इतने सस्ते समोसे कहीं भी नहीं मिलते, और तुम 5 रुपए के पाँच समोसे क्यों दे रहे हो, मैं सब समझ गया हूँ। क्या समझ गया रे? अरे भैया, तुम बासी समोसे दे रहे हो, 5 रुपए के पाँच। अबे साले, ज्यादा दिमाग मत लगा, ये ताजे ताजे समोसे हैं और तेरे को खाना हो तो खा, नहीं तो जा यहाँ से। अरे हाँ भैया, गरम समोसे तो है यार। भैया, 1 मिनट में अभी आया। ये फंस गया सीएम। सुनो रे, तुम जब से बोल रहे थे ना, रास्ते में गाड़ी रोक के नाश्ता करा दे, नाश्ता करा दे, चलो तुम लोगों को नाश्ता कराता हूँ, आओ। अरे यार, बड़ी मुश्किल से मान्यो यार यो तो। चलो रे, चलो। नहीं, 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 नहीं सालुंके, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। अरे भैया, हमारी एक बात सुन लो यार। हाँ, तो बोल ना। अरे भैया, वो हमारा दोस्त होन आ रिया, हम नाश्तो करां जब तक यो बोर्ड छुपा लो नी यार तम। ठीक, ठीक भैया। अरे एक छिपा ले और अंदर रख ले यार। अरे भैया, चलो अंदर चलो। और अभी तो रुको। ले, तू अंदर दे तो जा। अरे सुबह का ही भूखा हूँ रे मैं तो। अरे हफ्सी, के एक बार में पूरो खाएगो कई? अरे सुबह को ही भूखो हूँ रे मैं। कसा खा रिया है जानवर की तरह। खा लो, खा लो, हफ्सी होन। वैसे म्हारा कहाँ ज्यादा पैसा लग रिया है, 1 रुपया को एक समोसा ही तो आ रियो है बस। रुको जरा। अरे और ले आओ भैया, और ले आओ। अरे भैया, और ले जाओ। आओ भैया, आओ। सुन, तू घर में से और समोसा लेके आ, समोसा खत्म होने वाला है यार। ठीक, ठीक भैया। ये गड़बड़ है बाबा। नहीं, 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 नहीं सालुंके, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? ये लो भैया। अरे समोसा खत्म होने वाला यार, यो कद तक आएगो? अरे कई धीरे धीरे आ, थोड़ा जल्दी आ जा। अरे कई यार, इतनी देर लगा समोसा लाबा में, गिराक बैठे जा, होला। हाँ, हाँ, हो भैया। ये लो भैया, खाता जाओ तम तो समोसा, गरम गरम समोसा और आ रिया है। अरे भैया, अब मत मंगाना, मैं धाप गया हूँ। हाँ भैया, मैं भी धाप गया हूँ। और हरी सर, तम और लोगा कि समोसा? बस, बस, हम भी अब नहीं लेंगे, वैसे भी हम समोसे कम खाते हैं। अच्छा। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। धाप गया नी? अब एक काम करो, तम गाड़ी में बैठो, मैं आऊँ हिसाब करके। तो भैया, कितना समोसा हो गया तमारा? तमारा समोसा? 20 समोसा हो गया तमारा। अच्छा भैया, 20 समोसा हो गया। तो तमारा 1 रुपया समोसा का हिसाब से 20 समोसा का 20 रुपया। 20 रुपया? अरे भैया, तमारा 20 समोसा का 400 रुपया हो गया। 400 रुपया? अरे भैया, असा कांड होते हुए मैंने बहुत देख्या हैगा। पर भैया, अब तो हकीकत में ना हाईवे पे लूटा मारी चल री है। कैसे हो गया 400 रुपया? कसे हो गया 400 रुपया तमारा? अरे वो निकाल के ला तो रे जो अपन ने लिखवायो। हाँ, हाँ, निकाल लाओ। अब तो मैंने अच्छे से पढ़्यो थो, कई भी मिस्टेक नहीं हो सके वो में। ये गड़बड़ है बाबा। हाँ, यो देखो भले, 5 रुपए में पाँच समोसा सिर्फ, खाकर जाओ या घर लेकर जाओ। अरे, यो तो बिल्कुल सही लिख्यो है, पर यो कुण पढ़ेगो यो? अरे, एक एक जूम करके बताऊंगे थारे। पाँच से ज्यादा समोसे लिए तो एक समोसा 20 रुपए का मिलेगा। हेलो। अरे बाप रे, सो रे, फिर कांड में फंस गयो रे। यो इतो सो पढ़ लेतो तो कई हो जातो रे, के पढ़ना मारी आंख फूट गई थी कई। पैसा ही पैसा होगा। हेलो। अरे आओ भैया आओ, 5 रुपए में पाँच समोसा खा के जाओ।